Viewers kümtsü lo, itaghi ina khe lo kivi pe thapesü tsülbagan. Video hipau ye ampe lakhi tolakeu first anniversary video shen. Khato ye kin mku pungu mpelo January chighi pungu lono Sümi Bible Teaching Channel hipau hu tike. Ike video hipau no Sümi Bible Teaching Channel la first anniversary tolakeu message shen. Ampe lakhi dolo Alhou no pau kübükinive chono nipelono Alhou tsa ajeli tomo pilüpüzü timi tomo na Alhou tsa chilva ena Alhou tsa ve chono panoko shikumtolva. Hami ye video hipau chilukeu ve chono Ampeu Jisü Khristo sasü thebei mütsümshe shilukemi tomo shilva. Video eno channel hipau kimija khoto ye aphu khala kha kemi eno aphu yola shitila kha kemi eno daghi kishikini shilu kisa vekisa lajipu kahana kha chekemi eno timi jeli Sümi kümtsü ghenguno Alhou tsa kuchou chilüpüzü lajipu hope khilpeni keu tipau nini kimija khoto ke. Shitila kha kemi ko akümla private job sha ke ko eno kaku phe ke ko kutomo no akuko ki kahapüzü khilo eno kulo jupu kumo vekemi ko gani. Alhou tsa timi pekolo shighi tsingi ghenguno akimiji ke. Aphu khala kha kemi pelono hami ye kishikini za polo ngo püzü lajipu kha vekemi ko akemi. Ikemu Alhou tsa ve chono nono avesha keu lajipu kha vepu kha keu lo. Lei Alhou tsa na channel eno video ko ve chono lajipu shitsa olo shighi keu ve chono Alhou lono kümgha keu shilupeni keu kimija khoto ghenguno channel hipau hu thuluke. Tilono channel hipau hu thulukeu ampe lakhi toani. Alhou pulo shaghi ye itaghi Ishor kibeghi Sümi Bible Teaching Channel hipau ye Alhou tsa jeli tomo lono Sümi pelono chilu eno kümgha keu shilupeni ke pianani. Alhou tsa chilukemi tomo no aghüshipeni Alhou vipeni pi akighini shi tsa cheni nongu shikimthani. Tiho toi nongu pelono ghi Alhou tsa hipau nongu lo igha peni ke ghenguno ashali kivi akhushi kapasü ighenguno akighini shi tsa peni ke nongu qolo khenjuani. Ino nongu qolo khenjuani subscribe shimono akemi ye subscribe shitsülo. Eno kütami lo share shitsülo. Eno like shitsülo. Eno khoto shi no ye akhi polono Alhou tsa hipau ini achenikena. O comments la aphu aina akhi polono Alhou tsa ini anikena. Tipau ghi yetsüpeni ke nongu qo shikimthai. Veghi toi ye anniversary atughu ampe lakhi tolakeu video eno tipau channel ke ghenguno ningu hipau anniversary message lakhi nongu qolo süni sheni. Ike akimiji ye akighini kuka eno kishi inikhulu masakeno tipau ili business. Kümtsü na akighini la kani tui thani. Ikemu kishi inikhulu keu ve chono Alhou lono akighini tipau khochesü cheni. Kishi inikhu mlave kelo no, inikhu anamu Alhou lono kho kishi le ighimovechenikeno. Ino thoka kümtsü ithai ne pe anyukumo ke. Kemu Alhou tsala kiu anikeno. Alhou tsala kiu shilepikeno. Eno tipau kikilo no shiaye kho kishi le ithulu cheni. Kemu tipau kikilo no shi mlave ye, akighini shi anamu kho kishi le ye, Alhou tsa kikilo no kumaye kho kishi le ithulu mavecheni. Tighenguno tipau pisüni ke. Ye, akighini lo akikai. Akighini vechelono, adau lo ke asümlo akikili kümtsü shivecheni. Ikemu Alhou tsa no kiu pi anikeno. Alhou tsala eno tipau kikilo no inikhulu keu vechelono Alhou no kho shi zücheni ke. Tighenguno akighini kika eno kishi püzü inikhulu masa keno tipau akili pesü püni sheni. Ninguno atüghüu chulunju ye, Alhou no nikighini kho shi le tsü pe inikeghuno number one ye, Alhou kika eno pangu agha lono inikhulu masa ke. Ketiye, with God's power and authority. Pray with God's power and authority. Alhou kika eno pangu agha lono akighini shikelo, kuku shapdam kho shi le nani. Example lakhi, England lo Scotland lo akükütsü mlaki paje John Knox ipikeu no akighini shikeu. Panongu shi akighini shike, Alhou vilo. Give me Scotland or I die. Scotland lo kha kemi, pa vena kemi ko ngo itsinya yeta. Tishi maye, ipe lono thive pelo. Tekote, authority and a power. Alhou kika eno Alhou ngo agha lono kishi akighini shulu masa ke. Ike, Luke akedo chighi ajo chighi toku lo, Luke chighi chighi toku lo ishi ithulu nani, ino nongu lo pelo achiwo paza, eno aghimi kika kümtsü shou, kota lupeni ke akika tsülae. Eno kiu ghimi nomu nongu shou ghüza mo nani. Alhou no pa kipulu mtsüvekeu, akika tsüvekeu, tigha Saitan kümla, axine kümla, eno aküzü ghau kümtsü kota lupeni keu, akika tsüla pu kiu kika Alhou kisa nomu, o shou ghime mo nani ipi Alhou no tipau akika, Alhou timi kotsa. Ninguno Mathi ngu tache ajo chighi tache lo ishi ithulu nani. Kungu lo eno ayeghi lo akika kümtsü pe itsülae. Hiye Ampeu Jisü lo pe. Kungu lo eno ayeghi lo akika kümtsü pe shi itsülae tighenguno ulo. Pa thakikiye, kha luvekemi, Jisü pesü au shi luvekemi ye, kümtsü no Alhou akika pa kümto otsüvake. Tighenguno no ye all position in Christ. No ye Khristo gholono no ye khu keno, nono olikhi oghili ithima sake. Nono born again Christian mishivakai. No ye akau lo ani, no ye angu aghau lo ani. Tighenguno no ye tipau kika lono, no ye akighini shiaye, Alhou no okighini kho shi le tsü nani kitso. Ikemu nino Alhou no kuni tsüvekeno, nono kuni keno, tipau mtha püzü, nono akighini shiaye, teno akighini shipi mvake, te akighini point leve puvake, teno akighini shikelo Alhou kika pa kumto lono, pa pulo lono, akighini shiaye, akighini kikati pa vecho no khoshi vetsü. Ninguno, akiniu thulunkiu ye, Ampeu Jisü no ishi pi ke. John chighi püdi, aru chighi püdi lo. John chighi püdi, aru chighi püdi lo. Ije lono khwaye. Ije lono khwaye. Ije pesü ivilo keu, keu khwaye. Ino tipau shisüne. Akighini shikelo, authority gholo, akiniu ye, tiye, akighini kümtsü tiye, Jisü ije lono, ije kupusü, ivilo keu, keu khwaye ino tishi süneba. Tiye ono, nono Jisü ije vecho no khumaye, no ye, akighini ye, kho kishi le ithulu lakhi, ipi tipau lakhi tipi pinshi. Jisü no John chikha ki ajo lhopdi kini lo, Ampeu Jisü no ishi pa lhopa lo kighini shike. No ye pulhapu jo ino pikeu, intsücheni ke pi ino ithani. So, Ampeu Jisü no ighi ipalongu akela, pa pupila kighini shi kela. No ye pulhapu jo, eno lhopu telo, ino ovilo pikeu, inkhukeu kümtsü lono intsücheni. Pa tsaki kiye, akighini shikelo, Alhou ye kighini chula tsa ipi tipau, pukhipe kiwa kuma shake. Timi tomo no akighini shipu, e Alhou ye kighini chula tsa ma mtham. E, Alhou no kighini chula tsa ma la mtham, e kiti ye, Alhou insult shikiu, Alhou takiu ke. Ikim Ampeu Jisü no, Pa pulo akighini shiketoi. Alhou kutulo, Alhou ye ino inkhukeu kümtsü, eno Alhou kutulo, ikighini intsücheni, ikighini khochile zücheni pi, tipau pukhikipe lono Alhou kutu tishi pi ghi, akighini shima sake. Tino akiniu, ninguno, akithu ithulunkiu ye, Daniel no akighini shikeu, Daniel's prayer. Daniel chighi, ajo chighi kini lo, Daniel no akighini shike. Kino Bible no kino, kuni ghipzü Daniel vile pen. Nono akighini shike tsala ino, Alhou no okighini khoshile vatsa. Ikim kho no tipau lakha kea. Akighini tipau lakha keu ye, Saitan no akighini tipau kho kichile lakha shike. Aighi ipau lo Daniel lo kho kichile kipemo keu ye, Prince of Persia pai. Persia lo akikau penye de timi pamo pu Saitan Lucifer aghau no Daniel kighini tipau lakha pe khiveke. Ike atsala kiji lakha pe khiveke. Atsala mkula ki akighini tipau ye khochile va kimu Daniel pela kho kichile tipau ithulu pe moke. Tiye ono atsala mkula ki dolo Daniel ye fasting and a prayer. Akhamtsü shipüzü akighini shake. Atsala mku akhakhi mkula ki lono Alhou kumi Michael Archangel no ighipüzü tigha me kiki Daniel kighini lakha pe sungu akeno. Tipau lono khakhi ke. Tigha Saitan kikati bako kümtsü tilei no kütsakuo ve pu akighini tipau Daniel lo ighi ke. Kughon nepke ino hi gha keu ye, okighini ye atsala mkula kilo atsala atukulu khoshile va. Ikemu ino hi gha keu ye okighini khoshile tsüni ye. Saitan kümla bako kümtsü kha ve pu, ni okighini va khoshile tsü, khoshile tsüni ye gha ino kevipke. Tiye ono Alhou ye nna kighini shike tsala no khochile veni. Ikemu, nkighini lakha shipe keu, Saitan vecheo no lakha shipe cheni. Eno Saitan vecheo no kumvesi cheni. Ikemu, nino tamo no akighini shiaye. Tipaqo lo nino akhamzü kumbo vo inikhoaye. Nono kiki khuakeno, eno khuakeno, eno alono khuakeno tsa keno, tipau ye kiki thono aighi polo akighini khokishile tipau ighi cheni ke. Tighenguno, ninguno tipau alolo müchümi shi ishi khinchai. Old Testament lo Elijah no akighini shikeu ninguno chulu cheni. Atughu kukami, chighi tache, ajo mkulono phio kelo. Alhou no kuchou kha keu lhou kemu, kichilou no kümza majority shipe songwai ke. Kepi Elijah ye khuno sasü akighini vecheo no kukhu kea. Baal lhou kümlami tungkupmi akhepdino lhou pung. Akhepdino lhou pung. Baal lhou kümlami versus against Elijah, Alhou tungkup lakhi, kichilou tungkup no akhepdino lhou pung. Ami kukhupu akümla ro tipau pitin keu tipau kukhu ke. Ke Baal lhou kümlami ye, ino akheno puchami ghi kutolo, ka pap takeu shi aliltho khala no akighini shi. Ikemu khokishile tipau ighi move. Kemu khono avela site dolo Elijah u turn ikeno, pa toi ikeno, pano akichi khipo no pano Alhou lo Abraham, Isaac eno Jacob lhou pano akighini shikelo, kughengu no ami kukhe. Eno agho kipti tipau kümtsü pitile pihile veke. Eno tipau vecheo no Elijah no tungkupmi akhepdino lhou pungu akchopu agho kilono ghi kheptini. Te kudi prayer with authority and power. Bible no pikeu no, Mathi tsügho ajo chighi chülo no pikeu no, Alhou mtha kemi toi, Alhou mtha kemi toi, ino püghasa zake lo akighini shikelo. Alhou mtha kemi toi vain repetition, akiki kha keu sa. Ide khoi de ki pikeu. Atsa kutomo pikeu vecheo no Alhou no chimneni kashi, kishi akighini shikelo kanya. Kemu Elijah toi, to the point, eno authority lono, keu pingeno tipau vecheo, Abraham, Isaac eno Jacob lhou cheni no akighini shikelo kilo. Alhou no pa kika tipau pephepüzü, pa jali shimekini ngoletsü. Itaghi, ninguno kikami atughu chighi tache, jolhop din no pisü wakela. Elijah no Egypt ke. Tsüghoi cheni, tsüghoi che keu stage line ke. Carmel naghi tolo khaphu, akeu village lepke. Uthu tsüni kuta lo ghoji pai, uthu tsügho kuta lo ghoji pai. Kemu uthu akeu tsüni lo ye. Pano keu akilana chimikena, ani thina tipau ithulu ke. Tipau tolo pau shake, akighini shake. Uthu tsügho kuta lo ithulu ke, uthu tsüni lo ithulu. Elijah no akighini shi, ambe kütü tükha ghumove. Eno itaghi Elijah no akighini shi, ambe kütü tükha no itaghi tsütsü ghoi ghi. James pungu ajo chighi chülo no pikeu no Elijah ghi no eno toi kemi ajulami. Kemu pano Alhou kika lono, Alhou mpulo lono akighini shikelo kilo. Pa vecheo no tsütsü ghoi keu move. Pa vecheo no itaghi tsütsü khakhi. Eno ighi polo akhapoi peghe, Alhou tsale pepani. Tighenguno, Alhou no question pengeuno, kushi masa kea, Alhou kika, Alhou ngwagha lono, eno Alhou pulo lono inikhu kelo Alhou ye nkighini keu kushe pünamu khoshile ve ipütsakeu. Ninguno ithima tsakeu ye, Alhou no akükapesü aküpülü mlaki kikümtsü sülai. Tighenguno Saitan ha phenikeu ye akükapesü aküpülü mtsü aketono. Ampeu Jisü vilo nono ighipu ha phevesü lo pimla ke. Akaye ochula ke, ono paye ochula ke, ono paye mlama ke, ino paye chelo no mlana ke. Tighenguno timo mthapüzü akighini shikeu ye te, nono kidai kidai akighini sha pünamu, Baal tungkup mkono akighini sha ke toi, ado tsazani, eno timo kighini ye Alhou ye khoshile nicho. Tina atughu, akiniu ningu chulungi ye, aküpülü küka, eno pükhikibe lono inikhu lo. Kede vode, prayer in faith and confidence. Alhou lono ighikeu küpülü aküpülü tipau. Eno pükhikibe Alhou ye mkucho, Alhou ye mkichemo. Tighenguno ino hipau inikhu kelo Alhou ye khoshile ni pütsa. Paul pükhibe pulu ye kopede faithfulness. Timothy ulo keu no, we become faithless, but he remains faithful. Ningu ye aküpülü kha keu shive chine, ikemu paye Alhou küpüdülo paye, Paul pükhikibe ye ikechemo. Tighenguno pükhikibe aküpülü püve chono Alhou lo inikhu ye, Alhou no akighini kave chono timi khoshile ve sene. Ninguno atughu Johan pungu ajo chighi püdülo ishipe. Ninguno papulo kiküla no keu keu mu khua ye, Alhou no tipau chiruzü chene. Ninguno papulo kiküla no keu, papulo ye khilani kea? Pa pulo ye Bible ke. Alhou pulo ye Bible, Alhou pulo ye pa tsa, tighenguno no pa tsa kiküla no khua ye, paye nkighini tsütsü ke. Tighenguno Bible nguno lau khalau. Ni likhi ni uve thakulu, ni kükümsü, timo ghola lono akighini shi ave ye, ado peve ani, akighi kha, khoshile kha. Tighenguno Bible ithipüzü, Bible lo akeu kiküla no akighini shi aye, Alhou ye nkighini khoshile ni pütsa ke. Ninguno lakhi ithi keu ye, aküpülü vechewo no akighini shikelo, lipi mono akighini shimasa ke. Ne, ninguno akighini shi ani kemu, amlo lo pükhipe mlapüzü lipi ghi mütsümishei mopu akighini shikeu ye, tipau ye, ke Alhou lono khokishile ithumla ke. Ninguno tipau lakhi ithi ni shi. Mark 11 arhu 20 lono 23 lo jukelo, Jisü no khukuthipo müsüni ve. Kelo abo lono thive. Apo di, apo khopemqo no inchue. Nono müsüni ve keu thivae. Tilehi Ampeu Jisü kishi püa, Alhou shou aküpülü shi aye, eno lipi mo aye. Nono naghuto vilo uve lo, epana paye uve nani, ikemu pülü püzü, timo lipi mono khua ye, oküghü lo timo shikupüsü nani ipi Alhou tsa lono ninguno mütsümishei ithulu. Mark 11 arhu 24 lo keu no, tighenguno akighini lono keu keu mu khunikeno, nongu ye ti ithulu nani ke pi pülo, eno tiye nongu shive nani. Akighini shiva. Ikemu Alhou no khoshile chekeu, aghola küthü ani ipi aküsümi lo pe. Atughu ye, yes, iye a vengi. Akiniu ye no a vengi, moe a vengi. Aküthü ye ngolo, khelo, kutu lo pike. Ike, pike three Alhou no nkikho je tikyo ye, vegei kho je vengi, vegei moe vengi. Eno aküthü ye asheshi ngoi khe kutu khe akulushi lo pike. Ike küthü kujo Alhou ye khoshile yuke. Atughu no iye Alhou tsa kikilo no. Akiniu no moe pekeu ti o kivipu i kivipu ghenguno moe vengi tono. Paye küta ghenguno moe vemo ke. No küsa kuma ve sakeu. O shi psa vena sakeu. No kutu vena sakeu. Moe o kivipu ghenguno moe vengi. Aküthü, ngo kelo, kutu kulushi lo, kya kulushi bu, tibo ithulu chekeu ye. Abraham no Isaac kumingi lo no ampe 25 khe. Abraham ye ampe 25 dolo kusha kya, pa ke pula thuwa ke. Tibo atsala kupu glai kyu tsala tomo ye tola Abraham ye Alhou Shikim tikyu lono kya kulu, kya kulu shegi, kutu kulu shegi, pukha ke ulo kila ampe 25 dola Abraham kipulu ye kucho shi, te koi shi lai shi thuve ke kauno. Titkhau no Isaac aighi pala asha khenu ighi keu Bible ni ithulai. Te ono kutu keu ye ni kivipu. Ni ipai khamlin chivekele ni tipa pers anga ula asta sis kela. Palki pagin sa biche ke to keu shil na sa ke ono kutu kutu ono kya kulu shipu ni tinge. Te ono tibo ni no laki mchimi she shi Alhou no ni pela kya kulu shipe ni shike yo ono tibo chulai. Atsa nye ti ibo kholo, akimi ji bo kholo, aküthü ena bidiu ye. Pray persistently. Tamono akighini shilo, tamono kulo. Te kulo ntante, lukchire tache, ajo laki lana pisu wakela tli kimi iskiu. Topu chile laki, khakta lobzu, tsala kiba sula. Ichibiu khakta ichivelo ibi khuchekiu. Tibo lono kimi iskiu ye. Khakta tibo ya lo ichikemi kumai pebani. Ikemu topu mitibo no tsala kiba sle igipzü, pa vilo khukelo ye, paye azüve, worn out, bitalau no nye, timi hibo, to timi ba kono nye, ipra khikyo ne inga wa ke kono, li chibiu siveni pu, khakta siveni Bible lo kemegis keu ye, aghi thismo no, tsala kiba sla, khimo no, phemo no, keu khucheni no, tibo topu chimeo toi khuaye, Alhou ye nkighini khochile vetsücheni ipi Bible lo lukchighi tatsüni pepa. Nimtomo no akighini shive pu. Kushaki kini akighini shive, ambela kini akighini shive pu, ithumla vena pe phevecheni. Phevecheni, ikemu Alhou nani pala shipeni shi akeu ye, topu chimeu pa toi, khimo no, phemo no, sasu ke ulo kila, Alhou ye kiu ku shapna no, kutu kulo kuto, kya kulu shipu, akighini shikemi, kkhilo ye, khuche keu tibo ye, chire chenike. Ningu no tipaqi alolo mütsümishei shi, thepei shi khilumshei. Ningu no John chighi pungu, aro chünla shi tunane, igholo kime pe aye. Pata kiki ye, relationship enike, akipulumi ngo jisikma dolo, kime pe sükha keu, eno itsa no nongu lolo aye. Nongu no keu pinike no khulo. Tibo nongu ke nguno ime shitsü nani. Te ono, atri eighty masa keu ye, Jisü Khristo khu ke no thepei, okha kulu shive pu. Nono paye okha kulu mpeu ke pi chive pu, relationship tibo ve chono. Akiniu ye, patsa olo laghi masa ke. Alhou tsa ithi keu kipulumi. Alhou tsa pesalo lo chito ishi khiti keu kipulumi ye. Alhou tsaki kilono papulo lono kipulimi khuna khunkena tie, tie ero apishi ve bua ketoi point le ve kuanke. Tilono Alhou no pikeu no, abirisi no pikeu no, iolo kichik mengeu na tu. Itsa olo ni wungu na akiniu. Tishi aye nono kuku mu khukeu ye tibo ino shitsüni ipi Alhou tsa no mütsümishei shi. Ni mu vila, eno ni mu shikum tala. Tina akiniu par. Akuthu ye, ningu na thinkiu ye Alhou vila khukela, pray according to God's promises. Nono khua keu tibo ye Alhou sha khala nde kaika. No Bible phikela, nono Bible phikela na thinkiu ye Alhou sa. Ena, pa tusha kipo cho dolo ari keu lo khua ga ye, no ye te thurin ta. Eke tibala ke tinchai. Kemshikela, nono asha isa ke, tibo Christian shi chani pu. Nono Alhou vila shi ke bibi khua. Te no kui tima sa kya. Ai le lo pun kte. Ai ro kte la na pun lo Old Testament la tipa. Mati ta che ai ro chile chile la. A ta ki bu la. Ampeu Jisü na cross lono thive pu, pa phia shiba kara sü agha shive pu. Tipa vechono pa za ku vechono nishi piva keu ye, atuku Peter kini mkupdilai. Te ono, nono shiki bibi gano na ki shikela, no ye Isaiah lo pum tiki kala ki shikela masa. Mati ta che, ena Peter atuku kini mkupdi tipa na kite, lo putu lo pu. O sa kuno ishi pivai, ebi pivai ke ono, no ye akshibo lono ishi pive tsülo pi, akighini shaka eteme, Alhou shaki ki kilo na akighini shangi ke, Alhou yo kighini khoshin tsa. Tipa vechono, akiniu, nono he kimi ave pushe. Mom nono akya ave pushe, nono arega ave pushe, nono kiu ave pushe nina. All needs, all ave pushe keu ye, Philippian biti arder chire tokulo, my God shall supply all your need according to his riches in glory by Christ Jesus. Jisü Khrista lo kini kulu, pa gubu lo kini kulu vechono, nona ave pusha keu bo gumtsu o chine vai. All needs, all, nona ave pusha keu kukya. Timi na ave pusha keu ye, akya ave pusha. Lei akiche kholo ngonge ono. Timi na ave pusha keu ye achukha ave pusha. Tsala keu lo chubu khinge ono. Timi ye aphi nemgha. He aphi bo kuzin ke ono aphi nemgha ave pusha. Tiye basic need ke. Tiye Alhou no amo khorba ke. Te ono, tipau lo putumo pu Alhou vilo khuke ono kila Alhou khochemeni. Ikemu Alhou ye claim pasha kala nono, nono wish keu kumtsü tsüni baba muke. God did not promise that he will supply all your wants. Nono ve pusha keu kuna la ye, nono wish keu kumtsü tsüni baba muke. Nono gara ve pusha, no ye ku shia de tipau ve pusha kina, Alhou ye omlo tipau jangke. Tiye pa kimla ke kuna ve pusha kyo. Ikyo tipau ye no ye, o shia yiba ga piki ke olo kunun ke ono, a shiba ke ono, a ve pusha kina. Nono kin shke ulo kila, tiye o needs ke o wants ke na tiye Alhou ye tipau jangke cho. Nono ve pusha kyo shaka ye Alhou lo kamas na. Ikemu nono rinshi ke ye, timi no rinshi ke ya shaka le kai ke tiye Alhou ye, pa sha kibo cho dolo kai ke. Ni no, Ibri chirikithe aro pungula tumene, I will never leave you nor forsake you. Niye kilemu o kümsünamo, niye o pheve mo beba kyu ye, ningu no Bible pikele tingyo tipau ye, poisa taleke, he kimiye taleke. Te ono, nono putumo pu Alhou vilo, niye pisa ve pusha. Ngeja ve pusha. Nono ve pusha ki kono koye. Nono ve pusha ki kono Alhou no supply o tsüni pi tiye Alhou promise ke. Ikemu no ye o ve pu kumo pre kalo nono rinshi. Crore eno million khukelo ye Alhou ye tipau tsünikeu mo kea. Tighenguno akipulumi ye Alhou tsala akeu asho khikiki bocho dolono khwa ye Alhou no amo khormen. Ikemu nono rishi ke kwa ka tsi ye Alhou ye amo khordi ba lumla ke. Tighenguno akirinshi kelo. Niye ave pusha jo. Niye rishi kelo no ke no oli keu omlo tipau phulo. Eno tipau kikelo no Alhou vilo inikuma sa ke. Itaghi, ningu no Mathi tsüni aro tsünle shi pepani. Ask, seek and knock. Khulo, phulo, eno kukhulo pepani. Ike khuno no khukeno, khukemi ne tsünle. Phukemi na phulmen, kukhukemi la ahu chikha kha chine pi Alhou promise Mathi tsüni tsünle. Kila Bible na baba kino nono akha khwa ye Alhou ye apighi tsümonen. Nono asho khwa ye pa ye atu tsümonen. Kemu nono kukhukemi, to the point. Nono ku vechoi kiu khwankena pa tsa shakhi bocho dolo khwaghi kiu ye. Nono akha khwa ye akha tsünen. Nono asho khwa asho tsünen ke tono akha khu ke ghono apighi tsüni chemo. Asho khu ke ghono atu tsüni chemo. Ipi Alhou tsala mütsümishei. Alhou vilo khukelo ye Alhou no ina ve pusha keu ithai tishimoe. Kemu nono keu ave pushani na, to the point. Mütsümishei tümü, nyeba ve pushani, otsa kikilo iba ve pushani, eno nyeba ye, iu needs ke, ina ve pushani ke pi. Alhou vilo pike ule kila, Alhou no tipau amo khordi cheni ke. Ningu no izin kelo, momu ampe huktulo, Alhou süksha ve pushani. Tekine tonde, Leshele lhotoku lakhi ajo chikha khane be. Aro, lhotoku lakhi chikha khane kino Alhou no pa kumun habesu okhel venen. Te mütsümishei che, akipulumi ono she. Nono khojegele kichegela. Leshe shigib di aro chü, Alhou kumun no okhel tol venen, Alhou kumun no ghola chemen, epikeu tipau ye, protection tipau ye, noye tipau ye thipüzü, tipau kikina kinishipu, nono ikhokela. Bible lo lhotoku lakhi kemu kide, khatonye no phivilo ve khagnen, khatonye chighi lo ulo chagnen kemu, tipau qo ye o phivilo kimonen. Leshe lhotoku lakhi aro chighi le keu no, keu lhoküsa, keu küsükini nemu, o kiphivilo kipe monen ye bagi Alhou tsai tipau protection, süksho tipau khwa ye, Alhou ye tsüni pütsai. Leshe akhe no mkula kinu le keu no, Israel hou ye züchemoe, imfuve chemoe. Paye putholo akishanam, puchou khesneshanam, kiu lhoksanam kutaka pe mope. Ena ipe chekele ilo chekela alo gotulo, itehi ena lhoku pulo pana, shishoni ipi Alhou shakhe tiba bocho dola kra. Teono Alhou shiksha ampe dugutulo, Alhou shiksha tala kibe khla, ni rizala. Ena tami khla kiu ithulunge na tipau ye, Alhou tsa bocho dolo na kinsha ye, Alhou na pana amo khol na je. Teono tipau ningu na tipau kinsha ye. Ningu na kinship mi je kiu la kya kiu ye. Prayer for consecration. Shikimthe ke kighini shikela. Ningu na Alhou pa segebu, Alhou pa la ngobzu. Akighini shikelo, chigna akighini shikelo. Nono hipau shikimthetsü lo ipi akighini shi. Tiye akhine kumo kebu akighini shi pnenge. Ike ningo takishipitulu de atughu Timothy 4, arho 4 ena 5 lo no kishipete. Thoka kümtsü. Alhou no patsa ena kinvecho no shikimthe vai. Patsa kikhiye Alhou no kapesü no ena itsüla ke hono. Noye Jisü jelo no lai achuku albe kiu chine jendipau ye Jisü jekupu ojelo no. Achuku aksho albe ipu, Jisü jelo no shikimthede ani ipi akighini shi de, te authority akeu, vethala akeu, achipu no akighini shi. Kemu no aghulhu bara khepani pu. Achuqu akusho ipo nono shikimthe vesü lo kile, te akighini shipimi vakecho. Pale ipu shikimthe ni kumo ke. Ikim pana, o pela shikimthe ve ndi ono akau chua, ena paje no shikimthe ve nge. Ena shikimthe na, chushom na ni mulai tsambe. Veketoi. Saipan timpilo lo kila, nono Jisü jejel pu, Jisü jejel pu Saipan tipa bila, Jisü jejel no chevelo epnengi tono. Ampeu Jisü lo nono ipa ha pheles le akighini shite, akighini shipimi veketoi. Achuqu akusho alpelo kipu. Ya, Jisü jejel no shikimthe ve, Alhou tsa no shikimthe ve, akighini vecho no shikimthe ve nge tono, Jisü lo nono. Achuqu ipo shikimthe vesü lo ipi akeu paye, akighini shipimi ani, Alhou tsa mtha keu kighini, ena te akighi ye kumo kemu shipimi ani ke, akighi tipa shipimi ani, ningu tipa shikimthe masa ke. Ningu no ashe khau tsa ni thila shi njane. Pray with thanksgiving and praises. Alhou vilo akighini shikelo, Alhou kuthulo, shikimthe keu ngo, pashe khekeu lono hutana, pashe khekeu lono tipa lono, ashe hove masa ke. Sheli veketoi, Mark 11 arho 24 lo, akighini lono kiu keu pu khuvekelo, no ye ti ithulna ye bai, ithulvena ye bai ke dolo, nono atsala kulo no kighini shikelo. Ku kemu no akighini shikelo. Nono akipulu vecho no akighini shiaye. Daniel no akighini shipu, Alhou no tipa tsa no chuvelo ketoi. Nono akighini shivekeu lono o ye ti no o no bulumo, ye dolo no kushaye de. Shikimthe keu Alhou sna nge. Alhou vilo nono akighi encourage le vetsa. Nono akighi nchil vetsa. Nono akighi encourage le vetsa ke ono o shikimthe pi. Inkusu nangi tono tsala ki petsula. Keu vegeno tipau repetition. Ide khwaide ka ki shalbana batia. Shikimthe keu kava pu Alhou tsa kiklana. Akighini shimla ve keu shing headline. Isaiah 60 arho 22 lo na pe. Kuno ado, kuno ado kivi, ado achipiu, ighivenkeno, ina tipau papashi, shikbul penani, Isaiah 60 arho 22. Nono akighini shini. Ikemu Daniel kighini toi khokisü ithulu pi. Tipa dolo shikimthe Alhou shekhe ka kighini shi akeu lo kilo. Tipa bide Isaiah 60 arho 22 keno, kuno ado tovenkeno, kuno ado kivi tovenkeno, ina papashi tipau shikbul vesü nani ke. Kele Alhou tsa ni bide, ni Ampeu no piani ipi Isaiah 60 arho 22 lo ba. Tilono, akighini shikelo shikimthe keu eno Alhou shekhe, nono keu ajeli pikela keno. Tipa ko kamsü Alhou ye ki encourage vetsü. Alhou shikimthe, ipu no inhit ni thulu pelo, ipu no ime bulu pelo pitishi, akighi shisü. Huba shake, Ecclesiastes ye tsapu guitar chi khakha na keu no. Ado lo yachi plono thaka ka tsupa no ju kivi shi shive sine da. Ne. Pano thaka no ado achipiu khebe pa change. Ike ado achipiu tibo khebe pa change tsala shon ke ulo kila. No ye a, o kighini tipa khoi tebe sikeu ithulu keu, o ye tino o no pulu keu lo kile tie, ju kivi shipana be tiwa tsake. Te ono tipau tomo keu tolo, no ye eno ni ye, Alhou shikimthe, Abraham ye, Alhou shekhi, Isaac ye ghinke tolo, ampe gupung dolo pa ku shepia. Tsala kibe sila Alhou shikimthe tere. Tsala kibe sila shikimthe kilo no atsala pochebe. Ena, kuchona pano tishi, shikimthe kilo no khite kila, tibo ve chona ampe mgupung kia pulu shimke. Keni na shikimthe kyu kabe ye, ampe, ngamak, akin sheba azule bu kelen. Ikemu, shikimthe kilo no shekhe kilo no Alhou vilo kuchona pa ye, Alhou ye. Koche sintaki. Ninguno ashekau shighi atuku kami chighi ta cha lhobdi la khi lono pisüwo kela. Elijah na tsügho keu, tsügho chekeu sü ya kimle chunai. Teti awo ngu kimle pa chunai. Akeu lo gho chekeu julo epke. Ke akeu ye Carmel na dolo khopu ghuthü tsügho ju bave. Igipzü ya akütsü. Kyomi thulamo, ekam akütsü niu. Uke ula kila au pahi kangkasi thule. Tibo huno kangkasi shibu pasa paka shibu tsutsu hu sege. Paye pikhibe bu anye tina au no tsu ye thulmo de dorok shake. Paye shikim tikyu. Ghuthü tsü ni. E kutole do shabe kyu ye. Paye, pana chulubzü pikhibu, ayetni thulumo yodolo, paye, shikim tikyu ena roshe kekyu lono, ado puake. Te ono kuchono, pana pikhi ke dei. Pasa pagare, ena aha pulo mdazu, chushobzü, agli tomu polopke. Ike Ahab na chupuksa shiplu horse lano kemu Elijah na tsuwei keu lo kila apkhu na Ahab na khurishi lano chekeu vecheve epi Alhou tsanna pe. Te ono shikim tikeu eno Alhou shekhe keu lono akinsha ye kya kurishinan kutu kurishinan kemu tibo kagana paye otlaki kini akinsha bu azüve bu khevena ke. Ninguno akoto shi thank you ye. Tisha ma ye kushikeu na lo, Alhou ye ne chi, che a ki shi ni bu ki ko te te che mo ga, e ke la checklist. No, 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 e ke o bile ju ba sa ku ye. Bible ne ke te, tim kip mi khele zulo. Tim kip mi khele zumo kyu ye, a kipul a khu kipshu, a kigini, a kigini, pu khu kipshu ono, a tu ye tim kip mi khele zumo kyu. Nono kamla pa kini sha ngemu tim kip mi khetsam. Ipu tim tsaka pe kheban. Ige timo hu khu. Nono amlo kemo kengina palok tobu phevelo, khu khovelo, puvelo, tisha ye Alhou no okigen kote vesta. Tauma te atubu laki ningno timasa. Akin kote te chemo kyulo namba akiniu ye. Oli khe o gha pikingyu, ashighibo gha pikingyu uno khuchegha ye, nono kheta kheta khuchena mu ithulu nyukbo khe. Alhou no pa shakhi ye, nono avepusha keu ye pa shakhilan, ikem nono urinshi keu ye pa shakhilaga. Te uno ashighibo uno khuchekeu ye, nono urinshi keu lono oshi lono, shichegha ye pa ye, te nono kheta kheta khuchena mu ithulu nyukbo khe. Aküthü, nono Alhou vile khucheni kemu, akipulüve chono khumobzü. Nono lipi keu lono khuchegha ye, nono kheta kheta khuchepna mu, lipi keu kighini ye, Shaitan na lipi chekeu akhoto khe. Musha chekeu mu lipi chekeu ye, Shaitan na tipo peitha cheni khe. Aküthü no, pulü mono khwaye. Ne, Ampeu Jisü na akhap jablo miracle akichikha kümzap mlai. Ekem Nazareth la yokushono akichikha mlamlap kya. Nazareth na kam na pulmo kya. Unbelief. Pulmo kyu kamsikele na kinshan. Ekem itsa chula kem kono pulma ye. Panam no, lipi kyu aye. Ina ku kutoya kinsha na mu, pana mu lipi kyu pulmo kyu no Alhou kükümgha tipau la khavi chinga. Te uno akipu ghi pulmasa. Inya akimi tipau ghi akini akipulve chono ikhelu receive shaye Alhou kotle ritsi. Piketoi, ina kinsha kyu ye Alhou tsala inde kai. Alhou ya shokshi kemo kya. Tsinye kemo kya. Ti Alhou tsala directly, indirectly Alhou lau, Alhou tsala inde kai kya. Ningna dvakwa kamtsu. Ithi ena shin masa kya. Ipu, ashe kau ye, akighini shikelo, Alhou shikakelo, Alhou kichikelo. Nono ku pingena point vechoi akipulu vechono lipi mono khuma saketuno. Nono akighini aye timi pengo pu Alhou kichauve, Alhou shikauve, akikimshi kipesa Alhou chave, Alhou ye akikimsa vepshamo. Alhou na vepsha kyo ye o kipula vepsha. Ni kutomo no, timi kutomo no akighini shikelo. Timi no akighini shipu, timi no kipolo msaki auve akighini lano. Timi no kipolo mlompi auve. Timi kilo pu kini, kilo pu akighini shapu. No na ave pu shakyu, ani timi pengo pu. Kyu na. Ave pu shakyu wala na akighini sha. Te akighini kochile ni bake. Akighini lana timi lompi kyu. Lai. Te na ashila na mlava kyu. Akighini lana amkhum kyu. Lai. Piketoi aye chikhu khwape ngobu. Aye tiri thula kyu le timi pona shaki mla kyu. Alompi mla kyu. Aye timi pengo pu lompi shaki. Momo rinshi kyu pare kyu ngobu professor shau. Aghungu je kupu. Te Alhou ye khochili shamu ke. Ikim Alhou no khochili kyu ye. Vechoi. Akipulu vechono. Lipi mono. Pa chala kyu. Asha khala kyu. Khwaye. Alhou no. Pa na. Numbers chito ku. Mukukta ar chito ku no kete. Alhou ye. Timi kumo keghuno pa ye mkichemoe. Alhou ye pa na kyu puvekena piva, eno pa ye pa tsakika khochile nani, ikemino kutu masa, akipulu na nikhu masa, tisha ye Alhou ye pa, shokhi polo ilaghive kyu ye munam, kutu kulu kyaku shipu akighini shikemi chighini ye, khochile veni putsake. Taono sheni na lo tsa chimikyu ye akighini kika. Vechono khokisne richeni ikemu kishi khwangno ithulu chengena. Ajili to molono no umle vai. Ina plan e. Vethamla gibi plan. Ibzu hibo kiklana ini khwaye. Alhou ye nim kighini chilin chilin tsai. Ne, taono Alhou no, pa tsa chimbe kimi gam tsa kima sube ne, video akini ulo no kushol ne, Alhou kibu kini, ene Jisü Kristo ki kimi, aung kim tana, chikilimi gam tsa kima sube ne, amen.